أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أكمل لنا الدين وأتم علينا النعمة ورضي لنا الإسلام دينا. الحمد لله الذي أكرمنا بالإسلام وشرفنا بالإيمان وهدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. فله الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا تبارك وتعالى ويرضاه. وعلى آله وصحبه العاملين بشريعته إلى يوم الدين. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Mga pagali ko, mga lusud ko sa tiyan a tanan paratiyaya tano Allah. Sukuran tano so Allahu Ta'ala siya kano mga limo nin sa lekitano. A limo nin a di man mabilang-bilang. Di makuinta, di makila-kila, sa kagedam tano sa uman gay, magabi sa malamag, ya mayto uyag-uyag tano siya sa kano niya lupa. Ya din tidto-tidto a limo no Allahu Ta'ala sa lekitano a kagedam tano, so pidtalo Islam. Sa siya tano nin pinambamata sa kano tidto-tidto Islam. A da ya katarima agama sa kano hadapan kano niya ba dunya tabiya na so agama nin. Agama no Allahu Ta'ala. Niya na patadem kano sinakatawan, labi lawan den siya, ya mayto na so tao anto a pegkapet sa kano agama, so tao anto a pedtanggit sa pidtalo a masla a kahanda sa siya kano kapagumpia, kadtagumpia no Ummah Muhammadiyah, siya kano madakel a tao, siya kano muliatao nin. Dapat tademi niya siya sa kano hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a nakabpun a hadith ki Irbad ibn Sariyah. قال: وعظنا رسول الله صلى الله عليه وسلم موعظة وجلت منها القلوب وذرفت منها العيون، فقلنا: يا رسول الله، كأنها موعظة مودع، فأوصنا. قال: أوصيكم بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة، وإن تأمر عليكم عبد، وإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، عضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل بدعة ضلالة. رواه أبو داود والترمذي، وقال حديث حسن صحيح. Mga pagali ko, mga lusud ko sa tiyan a tanan paratiyaya tano Allah. Aden isa a gay a hadith a niya a nakabpun ki Irbad a wata mama ni Sariyah, ya nin pidtalo i na pinanituwan kami no Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa tituwa atawa kapanutuma. وجلت منها القلوب، a makagkep sa pamusungan sa anto a panituwa atawa kanto a panutuma. وذرفت منها العيون، na nan to a panituwa na ya mayto na makadanggu sa mata. فقلنا، ya nami nadtalo, يا رسول الله، كأنها موعظة مودع. Ya nin kagirang, ya Rasulullah, sa niya a panutuman ka na masu gagana-ganat ka den sa lekami atawa katagakan kami ka den. فأوصنا، na nadakar ka, ya mayto na nanutuma ba si Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa ya nin pidtalo: أوصيكم بتقوى الله عز وجل. Ya paganay-paganay a usiatan atawa ka panutuma na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tig nin i kagilek kanu Allahu Ta'ala. Was-sam'i wat-ta'ah. Endu kapamakikineg, kadtiman, wat-ta'ah, endu kapaginugut, kapaginunturan. Wa in ta'ammara alaykum abdun. Sia sa kanu ukit, sipat nu kapamakikineg antu, endu kaparikaian antu, na apia nin engka aden tig'in i mamasugu sa kanu su ulipen. Sia sa kanu hadith a sawaw na tig'in, wa in abdan habashiyyan, su ya maytu na apia nin engka aden i ulipen a Habasi. Ya pidtalu ulipen a Habasi, na ped nia sa kanu ulipen, manga kabila. Ingan u ya maytu na manga kabila sia sa kanu timpu na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, a ya maytu na manga baba atawa ka manga not a ya maytu na taw sia sa kanu timpu. Na paginuguti. Ya importante na dikena supak sia sa kanu Kitabullah, dikena sungkang, dikena sangkad sia sa kanu Kitabullahu Ta'ala, na entu ba i ukit'in i ya maytu na kapaginugut antu endu su kapamakikineg antu. Wa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Sabap kanu namba na, dukung ka inidangurani i kagilek kanu Allahu Ta'ala, kapaginugut, kapamakikineg. Ngin i ukit bun a pamakikinegen. Ngin ba nan i pakikinegen, i ya maytu kasuguan nu hadith, kasuguan nu Qur'an, ka su manga panduan u manga sahaba, su pinagukit-ukitan nian, na niabi pakin. Dukan tig u Rasulullah, innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. A di den sumala. Na sia sa kanu tilenduan u timpu atawa ka sia sa kanu ulian ku, i entain i makagusun pan su nia ba a manga timpu na fasayara ikhtilafan kathira. Na matiman nian den i kambabangkiang a, matiman nian den i di kapamagayun u manga taw. Na amayka momaran su nia ba a timpu den makagusun, fa alaykum bisunnati. Na wajib, patut sa kanu tig Rasulullah sallallahu alaihi wasallam i kapangapet, kakapet sa kanu sunnat ku i ya maytu, su manga hadith ku, sunnat Khulafa ar-Rashidin, endu su pinagukitan u manga khulafa ku, ya maytu na su khalifa a pat kataw, su Abu Bakar, su Umar, su Uthman, su Ali radhiyallahu anhum. Addu alayha bin nawajidh wa iyyakum. Ya maytu. Timpawa kanu sa kanu namba a ya maytu a sunnah. Su sunnat ku tig Rasulullah, endu su pinagukitan u manga khulafa, i sia sa kanu ulian ku, kasang kanu ba di kadulatan, wa iyyakum wa muhdathatil umur. Na kalimu-limu kanu bu. Na sanggilay nu su ya maytu na makabagu sia sa kanu agama. Nia pidtalu muhdathatil umur na songga di santo a da sa kanin su asal, da sa kanin su tod sia sa kanu agama, sia sa kanu manggalbek Rasulullah, da bun tu manggalbek Rasulullah, endu su khulafa a pat kataw endu su manga sahaba, ya maytu sa aku pan sa kanin, da bun tu manggalbek. Na entu ba i manga muhdathatil umur antu. Fa inna kulla bid'atin dalalah. Kagina saben-sabenal su manga bid'ah ba nia na dalalah. Katadingan ba nia a manga galbekan su manga makabagu antu sia sa kanu agama. Nia tapat sa kun su manga makabagu antu sia sa kanu kinatatawur, i ya maytu na agama. Manga paradi ko manga suku sitan tanah paradi kanu Allah. Biasa pakempatan i ya maytu na kuat sia sa kanu nia ba a hadith. Nia ba a panutuma nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sia sa kanu nia ba a hadith. Na ika-isa na su pad sa tidtu-tidtu a pad nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sia sa kanu manga sahaba nian. Pabila ka ya maytu na enggan den sekanian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sia sa ya maytu a panutuma, na tidtu-tidtu a bagaden sia sa kanu pangatay nian, pedsanap sia sa kanu pangatay nian. Sabad pan sa kanu tanda sa kanu manga sahaba a tidtu-tidtu su kasla nu Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su ayatan u Rasul, su ayatan u Allahu Ta'ala. Tig u Allahu Ta'ala, وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق. Suratul Ma'idah, ayat 83. Inadtalu nu Allahu Ta'ala, su manga sahaba kun na apabila ka makineg nilan i nganin-nganin initulun u Allahu Ta'ala sia sa kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a ayatan, ترى أعينهم تفيض من الدمع. Na mailay nengka den su manga lu nu mata nilan aya maitu na bagigigis su lu, aya maitu na bamagigis su lu nu mata nilan amaika makineg nilan den su ayatan antu a temulun kanu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, مما عرفوا من الحق. Sia sa kanu ulianan a kataw nilan sa kanu bantang. Sia sa kanu ulianan u kinapagislam nilan antu, kinataw nilan sa kanu manga nu nabsan antu, manga galbek nilan antu na tadingan. Su manga galbek nilan antu, manga nauna antu basan na limban antu sia sa kanu da pan Islam. Na ulianan antu na makatulun su ayatan, na tidtu-tidtu aya maitu na paganad sia sa kanu manga pagatay nilan. Tembu man intu aya maitu na tidtu-tidtu i kasla nu gilek nilan, gilek u manga sahaba. Sa magidsan pan i aya maitu madjamua nilan su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, makakineg silan sa kanu manga bitiala nu agama, bitiala nu ayatan, su hadis u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na mailay nengka aya maitu na su pamenengan nilan na gatusan su gilek amaika gakineg nilan su manga ayatan u Allahu Ta'ala. Na nia ba na tidtu-tidtu a kapayanggan nian saguna. Dukang ka nia den i tidtu a inunan u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a kagilek kanu Allahu Ta'ala. Sabap in sia sa kanu da'i, su du'at, su taw antu a bananggit sa kanu Islam, na tidtu temala sekanin sa aya maitu karna manga sangatan, temala sekanin sa manga dusa a manga ida. Magidsan i kangawagan a kadtalu, kangawagan na antapan, kawagan aya maitu na galbekan, na makineg nin sia sa kanu manga taw. Kagina du'at, taw ka da'i kanu Allahu Ta'ala na مفروش على الأشواك. Aya maitu na gatala nin den antu kagapagi kami aya maitu na manga ida, manga kawagan. Ugaid na dikena intu pakagep kagina antu su Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na dikena bu nia i gatala nin saguna ba nia a gatala nu manga du'at, gatala nu manga ulama tanu, gatala nu aya maitu bananggit sa kanu Islam, ka su Rasulullah na malat i kinatala nin a mas tidtu pan aya maitu kapasang nin sia sa kanu gatala saguna ba nia a timpu. Gadawan aya maitu na gailay ta saguna ba nia ikhtilaf, sungkang-bangking. Gailay ta saguna sa kajimatan nu, sa apia endaw aden pan a gagedam tanu, gailay tanu aya maitu kabsungkang-bangking, ugaid antu man i papata nu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sia sa kanu antu man a hadis nin, na mbalingan tanu sa kanu kitab u Allahu Ta'ala, mbalingan tanu sa kanu sunnah u Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mbalingan tanu sa kanu sunnah u khulafa aya maitu na nananggit sa tidtu-tidtu a paritiaya. Simanap su manga paritiaya nilan, simanap su ilmu, manga wasiyat u Nabi tanu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya tanu pangenin kanu Allahu Ta'ala na nakuyan tanu saguna sa nia ba manga kapamandu tanu, insha Allahu Ta'ala, makapagilaya tanu sia sa kanu liqa tanu a temundug. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.